نمسکار، بہٕ کُنِل ولی کَرٕ اَز تۄہہِ سَنمۄکھ مٲج للہِ ہٕنٛدۍ للہٕ واکھ پرٛستُت۔ ؤلِو ییٚمہِ برٛونٛٹھ زانو أسۍ مٲج للہِ ہٕنٛدۍ مُتعلق۔ مٲج کٔشیٖر یعنی ریٚشوٲر۔ یَتھ ریٚشوارِ منٛز چھُ واریاہ کالہٕ پٮ۪ٹھ سادو تہٕ سنتو زنم ہیوٚتمُت۔ تِمن منٛز چھِ اکھ یوگنی سروٗپ مٲج للیشوری، یِمن أسۍ مایہِ پٲٹھۍ مٲج لل چھِ وَنان۔ وننہٕ چھُ یِوان کہِ یِہُنٛد زنم سپُد سن 1320 عیٖسویَس منٛز پندرتھن کِس أکِس گامَس منٛز ہٮ۪نہٕ۔ پندرتھن یعنی پانٛدٕ چھۄکھ۔ وننہٕ چھُ یہِ تہِ یِوان کہِ یِہُنٛد خانٛدر سپُد پدمان پوٗر کِس أکِس گامَس منٛز، أکِس بٹہٕ گرس منٛز۔ پدمان پوٗر یعنی پومپُر۔ یِہُنٛد گرٛہستھ جیٖون اوس نہٕ تیُتھ خۄشحال۔ یِہٕنٛز ہش ٲس سٮ۪ٹھاہ تیز۔ وننہٕ چھُ یہِ یِوان کہِ 24 ؤرشہِ وٲنٛسہِ کوٚر یِمو پنُن گرٕ بار تیاگ۔ یِمو کوٚر دَیَس سۭتۍ لاے کرنُک سانس۔ وقت گوٚو پکان، للہِ ہٕنٛز مشہوٗری گٔے کٔشیٖرِ۔ نُنٛدٕ ریٚش چھُ للہِ پٮ۪ٹھ ونان، تس پدمان پورٕچہِ للے، گلے ییٚمۍ امرِت چٮ۪و، شِو تٔمۍ وُچھ تھلہِ تھلے، تِتھے پٲٹھۍ ٹوٹھ تہٕ مےٚ تہِ بالے۔ کٔشیٖرِ منٛز بٹہٕ ٲسِن یا مُسلمان ٲسِن، للہِ ہٕنٛز مشہوٗری چھِ آل اوور دی ورلڈ۔ للہِ چھِ واریاہ واکھ لیٖکھمٕتۍ، یِمن أسۍ للہٕ واکھ چھِ ونان۔ ؤلِو وُچھو، تتھ کُن کرو غور۔ دیو وٹا، دیوری وٹا، ہیرِ بۄن چھُے اِکہٕ وٹا۔ پوٗزٕ کتھ کرکھ ہوٹھ بٹا، کر منس تہٕ پونس سنگاٹ۔ مٲج لل چھِ ونان، بھگوان سٕنٛز موٗرتی چھِ کنہِ، تہٕ تتھ مندرس منٛز یۄس موٗرتی سجٲوِتھ چھِ، سۄ تہِ چھِ کنِچ۔ یِمن یۄس موٗرتی چھِ، یِمن دۄشوٕنی چھُ سیٖمٹہٕ سۭتۍ آمُت واٹھ دِنہٕ۔ ہی ہٹی بٹہٕ، ہی ڈیٖٹھ بٹہٕ، ژٕ کیٛاہ سوٗنٛچِتھ چھُکھ پوٗزا کران؟ بھگوانس سۭتۍ میلنس خٲطرٕ چھُے ژےٚ منس تہٕ پونس کُنٮ۪ر کرُن۔ یتھ منٛز چھُ للہِ تی ہیوٚتمٕژ کوٗشِش کرٕنۍ لوٗکن وننٕچ۔ بہٕ کیٛاہ کرٕ پانٛژن دہن تہٕ کاہن، یِم یتھ لیٚجہِ وۄکھشُن کٔرِتھ گٔے۔ سٲری سمہن تہٕ أکسٕے رزِ لمہن، ادٕ کیٛازِ راوِ ہے کاہن گاو؟ یتھ منٛز چھِ لل مٲج ونان، پانٛژھ گیان اِندرِ، پانٛژھ کرم اِندرِ تہٕ من، یِم چھِ شریٖر روٗپی لیٚجہِ ہمیشہِ کھلن کران، مطلب سانٮ۪ن خیالن سل کران۔ یُس سانٮ۪ن خیالن سل تہٕ سانٛگرِ کران چھِ، اگر یِم کہوے رٔلِتھ پرماتما ژھانٛڈہن تہٕ بھگوان یِیہِ ہے جلدی اَتھِ۔